ভক্তমণ্ডলী, এবাকা আমি পাঠ করা যাউরিগাতা শ্রীমদ্ভগবদ্গীতা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠারে গীতা মে প্রাণ সর্বস্বম। লেংকরেসে গিরকগ সন্ত শিরোমণি পঞ্চমহাব্রতী ভিক্ষুরাজ পণ্ডিত কার্তিক চন্দ্র শাণ্ডিল্য, সম্পাদকগ মহাব্রতী কৃষ্ণানন্দ শাণ্ডিল্য, ভক্তি বিজ্ঞান প্রভাকর। শ্রী গুরু বন্দনা। গীতামৃতবাণী ব্যাখ্যান সারৈর্জনতা চিত্তাকর্ষিণং। ভক্তি দর্শন তত্ত্ব মন্থন জাতরস ধারাবর্ষিণং। সংসার মোহ জ্বালা জর্জরিত জনমানবোদ্ধারক। নৌমি সদ্গুরুং ত্বাং মনোমলহরং কৃষ্ণ কৃপা বিগ্রহ। তামস ভাব হারিণে নির্মল ভক্তি বর্ষিণে শ্রীকৃষ্ণ কৃপা মূর্তয়ে গুরবে ধীমতে নমঃ। সকল বিঘ্ন বিনাশায় ভবভয় বারণায় চ ভগবদ্ভাবনামগ্নায় শান্তায় সদ্গুরবে নমঃ। বৈষ্ণব বন্দনা। অহর্নিশং ভগবৎপদাব্জলীন চিত্তভৃঙ্গং মৃষা মায়া মৃগ তৃষ্ণা তিরস্কার মুক্ত লিঙ্গ। কৃষ্ণ কথামৃত তৃপ্ত দৃপ্তান্তঃকরণ পাত্র। সাষ্টাঙ্গং নমামি সন্তং তং সমন্তাদৃষ্টিমাত্র। বাঞ্ছাকল্পতরুভ্যশ্চ কৃপাসিন্ধুভ্য এব চ পতিতানাং পাবনেভ্যো বৈষ্ণবেভ্যো নমো নমঃ। শিষ্টাচার পরম্পরা মঙ্গলাচরণম্। নারায়ণং নমস্কৃত্য নরং চৈব নরোত্তমম্। দেবীং সরস্বতীং ব্যাসং ততো জয়মুদীরয়েৎ। অচতুর্বদনো ব্রহ্মা দ্বিবাহুরপরো হরিঃ। অভাললোচনঃ শম্ভুর্ভগবান্ বাদরায়ণিঃ। পার্বতী শঙ্করৌ বন্দে শ্রদ্ধা বিশ্বাস রূপিণৌ। যং নত্বা কৃতকৃত্যাঃ স্যুস্তং নমামি গজাননম্। ধর্মো ধর্মায় মহতে নমঃ কৃষ্ণায় বেধসে। ব্রাহ্মণেভ্যো নমস্কৃত্য ধর্মান্ বক্ষ্যে সনাতনান্। বংশীবিভূষিতকরান্নবনীরদাভাৎ পীতাম্বরাদরুণবিম্বফলাধরোষ্ঠাৎ। পূর্ণেন্দুসুন্দরমুখাদরবিন্দনেত্রাৎ কৃষ্ণাৎ পরং কিমপি তত্ত্বমহং ন জানে। নমো ব্রহ্মণ্যদেবায় গোব্রাহ্মণহিতায় চ জগদ্ধিতায় কৃষ্ণায় গোবিন্দায় নমো নমঃ। কৃষ্ণায় বাসুদেবায় হরয়ে পরমাত্মনে প্রণত ক্লেশনাশায় গোবিন্দায় নমো নমঃ। নমস্তুভ্যং ভগবতে কৃষ্ণায়াদ্ভুতকর্মণে অনন্তায়াদিভূতায় কূটস্থায়াত্মনে নমঃ। ভক্তমণ্ডলী, আজি পাঠ করার জাউরিগাতা নবম অধ্যায়, রাজবিদ্যা রাজগুহ্য যোগর ভাবার্থ তত্ত্ব বোধিনী। অধ্যায়হান পাঠ করিয়া লমইল, আজি পাঠ করুরিতা এই অধ্যায়হানর ভাবার্থ তত্ত্ব বোধিনী। নবম অধ্যায়হান, রাজবিদ্যা রাজগুহ্য যোগ। ভগবান শ্রীকৃষ্ণ গিরকরে মূল ফাতক চিনানির চানাপা আরূপা বিদ্যাহান। হাবিত্ত জিঙে গোপনী আত্মতত্ত্ব বিদ্যাহান। অধ্যায় এহানর পুল্লাপ শ্লোক সংখ্যা অইলতাই 34হান। হাবি শ্লোকহানি ভগবানে অর্জুনরে মাতেসেহানি। হাবি শ্লোকহানি ভগবানে অর্জুনরে মাতেসেহানি। জ্ঞান বিজ্ঞানর গুহ্যতম আত্মতত্ত্ব কথা ভগবানে যোগ্যতম পাত্র অর্জুন গিরকরে আত্মাগ ডালিয়া মাতে গেসেগা ইয়ারি। পরম পবিত্র ধর্মতত্ত্বর মূলাধার অক্ষয় অব্যয় কৃষ্ণ ভজনর অব্যর্থ তত্ত্ব কথা। আচরণ পথগ সহজ সাধ্যগ। মাহাত্ম্য গুণহান্তে পান্তামনার ফাম নেই। ভক্তমণ্ডলী, এ অধ্যায় এহানর, এ যোগ এহানর, এ রাজবিদ্যা রাজগুহ্য যোগ এহানর মাহাত্ম্যর পান্তামনার ফাম নেই। মাহাত্ম্য গুণহান্তে পান্তামনার ফাম নেই। হারপেয়া উপিয়া ভগবানরে চুমচেত নিংকরে পারানি ঔহানর নাঙহান রাজবিদ্যাহান। স্বয়ং শ্রীকৃষ্ণ প্রভুয়ে নিজর থতাহানাত্ত নিকালাসে নুঙেই নুংসিপা আত্মতত্ত্ব কথা। শ্রদ্ধালু ভক্তই এরে সাধ্য সাধনার পথগলো চিন্ময় গোলোকধামর মা ভগবানরাং তার কৃপাগুণে ফবইতারাগা। ভক্তি নেই পাপাত্মা জন ঔতা, ভক্তি নেই পাপাত্মা জন ঔতা ভব সংসারর মা বারে বারে জরম অইতারা মরতারা। শ্রী ভগবানর অক্ষর অব্যক্ত মূর্তিগলো হাবি জীবজন্তুরে নিজর উরক্ষানাত কল করিয়া জিংতা করিয়া থসেগ। শ্রী ভগবানর অক্ষর অব্যক্ত মূর্তিগলো হাবি জীবজন্তুরে নিজর উরক্ষানাত কল করিয়া জিংতা করিয়া থসেগ। পুরুষোত্তম শ্রীকৃষ্ণ ভগবান ইলতাই ভূতভাবন পরমাত্মা পরাৎপর পরমেশ্বর গিরকগ। আতলপা জীবরাংত অকরিয়া দৌ দৌলি সিংহর অন্তর্যামীগ অয়াও তা তাসেং সেংপা বৌহানর ডেকি নিত্য শুদ্ধ বুদ্ধ মুক্ত মহাত্মা প্রভু গিরকগ। এহাল্ল মি ভিক্ষুরাজ কার্তিকে মাতেসুতা, বিশ্বমূলাধারং গোবিন্দং বিনা দেবান্তরং ন ভজামি। ভক্তমণ্ডলী, বিশ্বমূলাধারং গোবিন্দং বিনা দেবান্তরং ন ভজামি। ভিক্ষুরাজ কার্তিক চন্দ্র শাণ্ডিল্যই মাতেসেতা। ইতা মাতেসে, বিশ্বমূলাধারং গোবিন্দং বিনা দেবান্তরং ন ভজামি। বিশ্বমূলাধার গোবিন্দ ছাড়া অন্য কোনো দেব, অন্য কোনো দেব মানে দৌলি সিং দৌলা ছাড়া মি না ভজৌরি। একচিত্ত কৃষ্ণ ভজন করেকুরা সাধু সজ্জন মহাত্মা মানু ঔতা গাটে আগাটে বেগাটে থুময়াও কৃষ্ণ ভাবনা মহিমাগুণে শ্রী গোবিন্দরাং ফবইতারাগা। বৈকুণ্ঠ লালয়া চুমচেত বিরজার বুকে, চূড়ামণি, চূড়ামণি গোলোকে। বাসুদেব কৃষ্ণ প্রভুর পরমার্থ সত্য সার কথাহানি। এ অধ্যায়হানর 4 নম্বর শ্লোকেত্ত 6 নম্বর শ্লোকর ভিতরে মাতিয়া গেছেগা, মাতিয়া থদেছে। সৃষ্টিকল্পহান লমইলে জীব হাবি ভগবানর দৈবী মায়া গিথানকরাং আশ্রয় করিয়া থাইতারাগা। বারো কল্পহান আরম্ভ অইবতাই জীব ঔতা হাবি তানুর তানুর কর্মফলর দোষ গুণল ভবসাগরে ভোগযোগ্য দেহা পালইয়া জরমইতারা মরতারা। ভগবান শ্রীকৃষ্ণরে যতদিন পেয়া না চিনেছি, না ভজেছি, চানাপা আশ্রয় করে নোয়ারেছি, ততদিন পেয়া গতাগতং কামকামা লভন্তে। ভক্তমণ্ডলী, তানুরতা ভবসংসারর জ্বালাপুরাত্ত নিস্তার পানার আর কোনো উপায় নেই। মুক্তি পানার আগ্গ পথগ পুলকাত কৃষ্ণ কাতপা ঐকান্তিক কৃষ্ণ ভাবনার নুঙেই নুংসি অক্ষয় অব্যয় হারৌপার পথ ঔগ। মুক্তি পানার আগ্গ পথগ পুলকাত কৃষ্ণ কাতপা ঐকান্তিক কৃষ্ণ ভাবনার নুঙেই নুংসি অক্ষয় অব্যয় হারৌপার পথ উগ। পথ ঔগ। বিশ্ব প্রকৃতি গিথানকর মূল গিরিগ ভগবান শ্রীকৃষ্ণ। বিশ্ব প্রকৃতির মূল গিরিগ ভগবান শ্রীকৃষ্ণ। তা উদাসীন ভাবল চরাচর বিশ্ব প্রকৃতি গিথানকরে চালেয়া ঔ নিষ্কাম কর্মযোগর গুণ মাহাত্ম্যর কারণে নিরাসক্ত, নির্লিপ্ত ভাবল হামেশা তা সেংসেং জগন্নাথ জগদীশ্বর গিরকগ। এর বর্ণনা আছেতা 4 নম্বরেত্ত 6 নম্বর শ্লোকর ভিতরে। আত্মতত্ত্ব জ্ঞানর ইয়ারি পরি অর্জুনরাং ফুকারেয়া মাতে দেসেতা 7 নম্বর শ্লোকেত্ত 10 নম্বর শ্লোকে। আত্মতত্ত্ব জ্ঞানর ইয়ারি পরি অর্জুনরাং ফুকারেয়া মাতে দেসেতা 7 নম্বর শ্লোকেত্ত 10 নম্বর শ্লোকে। হিংসাকুর হিংচাপা চরিতর পাপিষ্ঠ মানুর স্বভাবহান ইলতাই কৃষ্ণ নিন্দা করানি ঔহান। হিংসাকুর হিংচাপা চরিতর পাপিষ্ঠ মানুর স্বভাবহান ঐলতাই কৃষ্ণ নিন্দা করানি ঔহান। তানুর জীবনহান জানে মাংপা মাংনা পালো বেড়াগাঠি লাগিয়া ভববন্ধনর জ্বালাই জ্বালাই জ্বলিয়া মরানিহান। এতা বর্ণনাতা আছেতা 11 নম্বর, 12 নম্বর শ্লোকে। কৃষ্ণ নিংপা মহাত্মা ভক্ত যোগীর কৃষ্ণ ভাবনার বাখান করিয়া যজ্ঞ, চারি বেদ, যজ্ঞাগ্নি, বিশ্বব্রহ্মাণ্ডর বাপকগ, মালকগ, বপাকগ, মি স্বয়ং ভগবান শ্রীকৃষ্ণ বিশ্ব মূলাধার মাপু গিরকগ বুলিয়া নিজর পরিচয়হান থাংনা থাংনায় অর্জুনরে বুঝানি লগা 13 নম্বর শ্লোকেত্ত 15 নম্বর শ্লোকর ভিতরে। কৃষ্ণ নিংপা মহাত্মা ভক্ত যোগীর কৃষ্ণ ভাবনার বাখান করিয়া যজ্ঞ, চারি বেদ, যজ্ঞাগ্নি, বিশ্বব্রহ্মাণ্ডর বাপকগ, মালকগ, বপাকগ, মি স্বয়ং ভগবান শ্রীকৃষ্ণ বিশ্বমূলাধার মাপু গিরকগ বুলিয়া নিজর পরিচয়হান থাংনা থাংনায় অর্জুনরে বুঝানি লগা 13 নম্বর শ্লোকেত্ত 15 নম্বর শ্লোকর ভিতরে। স্পষ্ট করে সৃষ্টি স্থিতি পারলয়র মূল বীজগৌ মি বুলিয়া লেপ করে মাতে দিল 16 নম্বরেত্ত 19 নম্বর শ্লোকর ভিতরে। সকাম যজ্ঞর ফল হাবি অনিত্যতা বুলিয়া অর্জুনরে হুনুয়াইল 20 নম্বর শ্লোকেত্ত 23 নম্বর শ্লোকর ভিতরে। মি হাবি যজ্ঞর রক্ষা করেকুরা, ভোগ করেকুরা প্রভু গিরকগ, ঔহান হার না পেয়া পিতৃলোক, দেবলোক, ঔপত্য ভূত, প্রেত, কিতা কিতি হাবি নিংকরতারা, আপাংপা মানু উতাই তানুরে তঙাল তঙালকো নিংকরিয়া অনিত্য ফল পেইতারা। মি হাবি যজ্ঞর রক্ষা করেকুরা, ভোগ করেকুরা প্রভু গিরকগ, ঔহান হার না পেয়া পিতৃলোক, দেবলোক, ঔপত্য ভূত, প্রেত, কিতা কিতি হাবি নিংকরতারা, আপাংপা মানু উতাই তানুরে তঙাল তঙালকো নিংকরিয়া, অনিত্য ফল পেইতারা। মোরে নিংকরতারা ঔতাই মোরে পেইলাকো উড়ি, অনন্ত সদ্গতি পেয়া, মোর সেবা নংবা হারৌপাই মজিয়া মোরাং নাপইয়া থাইতারাগা। মোরে সেবা পূজা করানি জবর নুঙেই। ফলমূল, তুলসী পাতা, সেং পানি ফুটি, মোরে একান্ত ভক্তিহাল্ল কাত করলে, ঔ একনিষ্ঠ ভক্ত মানাই উতারে, মি মিয়াম আদর করৌরি। হে অর্জুন, তি যেতা যেতা খেইতেই, পিতেই, কামদুম করতেই, যজ্ঞ করতেই, দান দহিনা করতেই, জপ তপ করতেই, ঔতা হাবি মোরাং পুলকাত কাত কর। ঔহান অইলে তোরে কোনো কর্মদোষে সকনি নোয়ারতই। কর্মফল সন্ন্যাসর যোগযুক্তাত্মা মহাত্মা ভক্ত যোগীগো অইয়া মোরাং ফৌইতেইগা। ঔহাল্ল তোর মুঙে পাছত ধর্মযুদ্ধহান, নিষ্কাম কর্মযোগর লৌসিংহাল্ল, মোরাং নিজরে পুলকাত কাত করিয়া স্বধর্ম যুদ্ধহান করে যাগা। মি হাবি পাপেত্ত তোরে কাল করতৌ, তি কোনো চিন্তা না করি। ভগবানে মাতলতা মোরাং শত্রু মিত্র ভেদ বুদ্ধিহান সুপৌ নেই। মহা দুরাচারী দুষ্ট পাপী মানু ঔতাই মোরে নিংকরলে ভিতর সেঙইয়া শুদ্ধ অইতারা। মোর ভক্ত কোনোদিন মাঙনি নেই। আর 29 নম্বর শ্লোকেত্ত 31 নম্বর শ্লোকর ভিতরে মাতেসেতা। মোরাং শত্রু মিত্র ভেদ বুদ্ধিহান সুপৌ নেই। ভগবানে মাতলতা, মোরাং শত্রু মিত্র ভেদ বুদ্ধিহান সুপৌ নেই। মহাদুরাচারী দুষ্ট পাপী মানু ঔতাই মোরে নিংকরলে ভিতর সেঙইয়া শুদ্ধ অইতারা। ভক্তমণ্ডলী, মহাপাপী এতাও, হ্যাঁ, মহাপাপী এতাও মোরে নিংকরলে, ভগবানরে নিংকরলে ভিতর সেঙইয়া শুদ্ধ অইতারা। ভালো। পাপী আগো হাবি সময় পাপীগো অইয়া নাউ থার, ভক্তমণ্ডলী। পাপীগই যদি ভগবান নিংকরের উহান অইলে উগরে পাপীগো বুলিয়া নিংকরানি ঠিক নেই। পাপ উতা হাবি ককইয়া গিয়া ভগবানরে নিংকরেরতা। বলে আখরুম পাপ করেসে বুলিয়া সারা জীবন উগরে পাপীগো, পাপীগো বুলানিহানো ঠিক নেই। ইয়া বলে ভগবানে বেই মাতে দেসেতা, মহা দুরাচারী দুষ্ট পাপী মানু উতাই মোরে নিংকরলে ভিতর সেঙইয়া শুদ্ধ অইতারা। তারে নিংকরলে ভিতর সেঙইয়া শুদ্ধ পড়তারাগা। ঔহান আমি কিন্তু হার নাউ পেয়ার। আখরুম পাপ করলে সারা জীবন এহান উগরে পাপীগো বুলিয়া নিংকরিয়ার, কিন্তু ঔ পাপীগো কোনো সময়হানাত তার ভিতরে ভক্তিহান জাগিয়া ভগবান নিংকরাত লাগেসে, নিংকরিয়া শুদ্ধ অসেহান কিন্তু আমি হার নাউ পেয়ার। এগো যে শুদ্ধ ইয়া হদিল, এহান আমি হার না, ভগবানে মাতেতাতে মোরে নিংকরেরহানতে উগর ভিতর উগো সেঙইয়া শুদ্ধ ইয়া যারগা। এতা হারপানি লাগের। ভগবানরে যদি কুনাগই ভজন করের, ভগবানর সেবা করের, উতাইলে উগর পাপ উতা আর নাথার, উগর ভিতর উগো সেঙর। স্বয়ং ভগবান শ্রীকৃষ্ণ এই গীতাহানাত মাতিয়া গেসেগা এতা। আচ্ছা, পাপ করলেই যে সারা জীবন পাপী অইয়া থাইতারা ভান নাগই, পাপীগই যদি ভগবানর নাঙ আত্মসমর্পণ করের, হ্যাঁ, ভগবানর সেবায় লাগিয়া থার, উতাইলে তার পাপ উতা হাবি ককইয়া এগো সেঙর। জগাই মাধাই সেঙসিলা যেসাদে, ঔসাদে যত পাপী এতা যদি ভজন সাধন করতারা, ভগবান নিংকরতারা, ভগবানর সেবা করতারা, উতাইলে এতা হাবি সেঙইতারা। এ কথাহানে মাতেরতা, মহাদুরাচারী দুষ্ট পাপী মানু উতাই মোরে নিংকরলে ভিতর সেঙইয়া শুদ্ধ অইতারা। ভক্তমণ্ডলী, মোর ভক্ত কোনোদিন মাঙনি নেই। মোর ভক্ত কোনোদিন মাঙনি নেই। তার ভক্ত অ পড়লেগা উগো আর কোনোদিন মাঙনি। যত বড় পাপীগো হোক, কিন্তু তার ভক্তগো অ পড়লেগাতে উগো আর না মাঙইতই। ভক্তমণ্ডলী, বেমাতে মোর ভক্ত কোনোদিন মাঙনি নেই। 29 নম্বর শ্লোকেত্ত 31 নম্বর শ্লোকর ভিতরে এ কথা এতা মাতে গেসেগা এতা। ভগবানে অর্জুনরাং মাতলতা, মোরে চানাপা আশ্রয় করে পারলে হাবি পাপযোনিত জরমসি জীব ঔতা, বেয়াপা, বিশেষ দ্রষ্টব্য পতিতা জেলেই পেয়াও, বৈশ্য, শূদ্র কিতাকিতি তলপা জাতর মানু উতাও পরম সদ্গতি পা পারতারা। ভগবান অর্জুনরাং মাতলতা, মোরে চানাপা আশ্রয় করে পারলে হাবি পাপযোনিত জরমসি জীব ঔতা, বেয়াপা, পতিতা জেলেই পেয়াও। ব্রেকেটে দেখিতা পতিতা জেলেই পেয়াও। তে বৈশ্য, শূদ্র, কিতাকিতি, তলপা জাতর মানু উতাও পরম সদ্গতি পা পারতারা। বামুন, ক্ষেত্রী, পুণ্য চেলপা রাজা রাজর্ষি ঔতার তাতে কোনো কথাই নেই। বামুন, ক্ষেত্রী, পুণ্য চেলপা রাজা রাজর্ষি ঔতার তাতে কোনো কথাই নেই। হ্যাঁ, কোনো কথাই নেই। সাদে যেতাই চানাপা আশ্রয় করে পারতারা। এ বামুন, ক্ষেত্রী, পুণ্য চেলপা রাজা রাজর্ষি ঔতার তাতে কোনো কথাই নেই। এমনকি পাপযোনিত জরমসি জীব ঔতা, বেয়াপা, বিশেষ দ্রষ্টব্য, পতিতা জেলেই পেয়াও, বৈশ্য, শূদ্র, কিতাকিতি, বৈশ্য, শূদ্র, কিতাকিতি, তলপা জাতুর মানু উতাও, তলপা জাতুর মানু উতাও পরম সদ্গতি পা পারতারা। তা থকইয়া, হে নুংশিপা ভাব ভক্তিহান হবা অর্জুন, সংসার এহান অনিত্যহান। সংসার এহান অনিত্যহান। অনিত্যহান মানে ক্ষণস্থায়ীহান। হ্যাঁ, অনিত্যহান, ক্ষণস্থায়ী। ভগবানর ধাম উহান অইতে চিরস্থায়ী, নিত্য, নিত্য ধাম। এ সংসার এহান বারো অনিত্য ধাম, এহান না উথারহান, অনিত্যহান, ইয়াম দিন না উথার। আর ভগবানর ধাম উহান অইতে নিত্যহান, চিরস্থায়ী, নিত্য ধাম। তো সংসার এহান অনিত্যহান, এপেইত আসলে কোনো হারৌপা নুঙেইপা আছে ফামহান নাগই। এপেইত আসলে কোনো হারৌপা নুঙেইপা আছে ফামহান নাগই। মোরে মনে প্রাণে ভজন কর। মোরে হামেশা নিংসিং অইয়া অইয়া, মোরে হামেশা নিংসিং অইয়া অইয়া মোর ভক্তি ভাবনালো, মোর ভক্তি ভাবনালো একনিষ্ঠ ভজন করে পারলে তি মোরে সইনেই পেইতেই। মোরাং আকুয়ালা আহিতেই। মি তোরে মিয়ামলু করে ঙক করতৌ, লৌখাত করতৌ। ওয়াই সাঙইয়া মোর কাদ্দাহানাত থাইতেই, সেবা সেবি করতেই। ভগবান শ্রীকৃষ্ণ অর্জুনরে মাতেরতা, ওয়াই সাঙইয়া মোর কাদ্দাহানাত থাইতেই। হ্যাঁ। মোরে হামেশা নিংসিং অইয়া অইয়া মোর ভক্তি ভাবনালো একনিষ্ঠ ভজন করে পারলে তি মোরে সইনেই পেইতেই। ভগবান অর্জুনরে মাতেরতা। মোরাং আকুয়ালা আইতেই। মি তোরে মিয়ামলু করে ঙক করতৌ, লৌখাত করতৌ। ওয়াই সাঙইয়া মোর কাদ্দাহানাত থাইতেই। ওয়াই সাঙইয়া মোর কাদ্দাহানাত থাইতেই। সেবা সেবি করতেই। মোর মধুরাতি মধুর লীলাগুণর জপ তপ কীর্তন করতেই, মোর মধুরাতি মধুর লীলাগুণর জপ তপ কীর্তন করতেই, তোর হারৌপার সীমা আপা নেই অইতই, তোর হারৌপার সীমা আপা নেই অইতই। মোর সাধন ভজনর গজে আরতা ভজনর পথ নেই। মোর সাধন ভজনর গজে আরতা ভজনর পথ নেই। মোরে মূল ফাতকো চিনিয়া ভজানি উহানি হবাওয়ালা মানুর আতাং তাংপা সৎকর্মহান। মোরে মূল ফাতকো চিনিয়া ভজানি উহানি, ভজানি উহানি হবাওয়ালা মানুর আতাং তাংপা সৎকর্মহান। ভক্তমণ্ডলী, এবে আজিকার এ ভাবার্থ তত্ত্ববোধিনী এহান লমইল। এবাকা আমি খানিপার মাহাত্ম্য চুটি আগতাম করিয়া হুনুয়াউরিগা, হুনুয়াত যাউরিগা ভক্তমণ্ডলী। ভক্তমণ্ডলী, গীতা পাঠ এহানাতে উসাদে, এমনি দৌলি সিং দৌলা সাহাবিও থাইতারা, কিন্তু ফেসবুকে উসাদে ভক্ত না দেহুরি, তে এহানে নিয়মহান। হ্যাঁ, গীতা পাঠ এহান হুনলে, তে লাম ভগবান পানার পথেগ চুমর। হ্যাঁ, স্বয়ং ভগবান শ্রীকৃষ্ণ মুখ নিঃসৃত বাণী এতা হুনলে লগে লগে ভগবান পেইতারা। তে লগে লগে ভগবান পানা হাবির পক্ষে, হাবির ভাগ্যে না জুটের। হাবির ভাগ্যে না জুটের, ও কারণে হাবি না পাইতারা ভক্তমণ্ডলী। হ্যাঁ, এসাদে ব্যাপারহান। ও কারণে এ পাঠ এহানাত উসাদে মানু না দেহিয়ার, উসাদে ভক্ত না দেহিয়ার। তা বলে যেতা ভক্ত থাইতারা, গীতাহান হুনতারা, উতা লগে লগে মুক্তি পেয়া যিতারা। উতার লগে লগে তার ভিতরে কৃষ্ণ ভক্তিহান জাগের। ভগবান ওনার জানার পথেগ তরা করে পেইতারা। কিন্তু এ ভাগ্যহান, এ পরম সৌভাগ্যহান হাবির ভাগ্যে নেই। ভক্তমণ্ডলী, যেগর ভাগ্যে থার, উগই এসাদে পাঠ এতা হুনতারা, কৃষ্ণ কথা তা কানে বরিতারা ভক্তমণ্ডলী। আতে আর করানি কিতাও নেই, এহানেই নিয়মহান। হরিনাম কীর্তন করলে মানু না থাইতারা ভক্তমণ্ডলী। আতে, এখন সাধু বাবার উৎসবে মোরে হরিনাম কীর্তন করানির দায়িত্বহান দেছিলা। আতে রাতিহান হরিনাম করলু, কিন্তু মানুতে নেই। মে দৌয়ে আমি দৌয়ে হুনলা, মানুতে হুনেকুরা আগ দুগ, আগ দুগ আসিল, আগ দুগ গির ভাগ্যে আসিল, তানু রাতিহান হরিনাম হুনলা। আর যেতার ভাগ্যে নেই, উতা আগও নেই অইলা। ভগবানর লীলা তা কুঙ্গই হার পেইতাই। যেতার ভাগ্যে আছে, উতাই হরিনাম হুনতারা। সারা রাতিহান হরিনাম, মধুর মধুর হরিনাম এতা, হ্যাঁ, সাধু বাবাই হুনলো, রাধা গোবিন্দই হুনলা। জগন্নাথ মহাপ্রভু হুনল, তে শ্রী শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য মহাপ্রভু হুনল, তে তানু হুনলা। হরিনাম তে তানু হুনতারাতা। তো মানুর মাঝে খুব কম, আগো দুগো। হ্যাঁ, লক্ষ লক্ষ মানুর মাঝে এসাদে ভক্ত আকেইগি দিদেইগি থাইতারাতা। আতে সারা রাতিহান হরিনাম দিলাম, বিয়ান ফুইলাম, কিন্তু আস্তা মালঠেপগো খালি। হুদা মুঙে দৌ দেখিয়ার, হাব্বি দৌ দুয়ার খুলিয়া চেয়াসি হুনতারা। কিন্তু মানু ভক্ত উসাদে নেই অসিলা, চেয়ারও তা হাবি খালি অয়া আছিল, এহানেই নিয়মহান। হরিনামে মানু না থাইতারা। অন্য এলাটেলা অইলে থাইতারা। কিন্তু হরিনামহান সারা রাতিহান চলিয়া গেলউ ভক্ত তেমনি। কা বুললে হরিনাম হুনলে তে হাবি উদ্ধার অ পারতারাগা। এহান পরম সৌভাগ্য থাইলে পরে হরিনাম হুনতারা। হানতে উসাদে ব্যাপারহানতে গীতা পাঠ, কৃষ্ণ কথা যেপেই আলোচনা অর, খুব কম ভক্ত থাইতারা, যেতা সৌভাগ্যবান উতাই থাইতারা, যেতার ভাগ্যে নেই উতা উপেই নাউ থাইতারা, থানা নোয়ারতারা, এহান নিয়মহান। হরিনাম উহানর কৃপা যেগর গজে আছে, উগো থাইতারাতা। নাম স্বয়ং, যেই নাম সেই কৃষ্ণ বলেই। যেই নাম সেই কৃষ্ণ ভজ নিষ্ঠা করি, নামের সহিতে আছেন আপনি শ্রীহরি। আতে উসাদে হরিনাম, হরিনাম উহানে স্বয়ং ভগবান, স্বয়ং ভগবান যেপেই থার উপেই তার ভক্ত ছাড়া অন্য কোনোগো থানা নোয়ারতারা। হ্যাঁ, উসাদে তার একনিষ্ঠ ভক্ত উতা কিন্তু হরিনামহান বেলেয়া কোনো দিন না যিতারাগা। হরিনামহান হুনিয়া বেলেয়া না যিতারাগা। হরিনামহানরে অপমান করিয়া কোনো দিন দুরেইত না যিতারাগা। ভক্তমণ্ডলী, হাতে মি এসাদে হরিনামহান রাতিহান কাটেইলু, কিন্তু হরিনামহান আরম্ভ অইতে হাবি গিয়া হদিলাগা, হুদালা অইল। এহান অইল তাই সেই নামপ্রভু, নামপ্রভু যদি কৃপা না করের, উতা অইলে যে কোনো কারণেই হোক, হাবি নেই অইতারা। কিন্তু নামপ্রভু স্বয়ং হরিনাম উহানে যদি তানুরে কৃপা করের, উহান অইলে কিন্তু তানু উপেত্ত চেসে নোয়ারতারা। এসাদে ব্যাপারহানতে, গীতা পাঠ এহানাতৌ দর্শক না দেহুরি কারণহান উহানে। সে ভগবানর কৃপা হাবিগই নাউ পেইতারা। ভগবানর মুখনিঃসৃত বাণী এতা যেগর ভাগ্যে থার উগই হুনতারাতা। হাতে তা কৃপা করলে, যেদিন কৃপা করতই দিন উহান হাবি হুনাত আইতাই। আর কৃপা না করেসে পেয়া ভক্ত নাউ আইতাই ভক্তমণ্ডলী। আতে তবে মানু ভক্ত না দেখলেও দৌলিসিং দৌলাসা হাবি 33 কোটি দেবতা হাবিও হুনতারা। গীতাহান, যেগই গীতাহানর মর্ম হারপাসি উগই কিন্তু গীতাহান হুনতারা। হ্যাঁ, যেপেই থায়াও হুনতারা, মানে মুঙে আয়াও হুনতারা, পিঠিত থায়াও হুনতারা, পিছেদে ভিডিওগো নিকালেয়াউ হুনতারা, এসাদে ব্যাপারহান ভক্তমণ্ডলী, উহান এহানেই নিয়মহান, হানতে দুঃখ করানির কোনো কারণ নেই। এবার আমি মাহাত্ম্য চুটি আগো মাতিয়া হুনুয়াউরি ভক্তমণ্ডলী। गीतायाः श्लोकदशकं सप्त पञ्च चतुष्टयम्। त्रिद्व्येकमेकमर्धं वा श्लोकानां यः पठेन्नरः। चन्द्रलोकमवाप्नोति वर्षाणामयुतं तथा। गीतायाः श्लोकदशकं सप्त पञ्च चतुष्टयम्। त्रिद्व्येकमेकमर्धं वा श्लोकानां यः पठेन्नरः। चन्द्रलोकमवाप्नोति वर्षाणामयुतं तथा। ইমা ঠারে, নিক্কা নিক্কা গীতাহানর শ্লোক 10হান সলকরে নারলে সাতহান, পাঁচহান, চারিহান, তিনহান, দুহান, আক্কেইহান, বারো সুপ নুয়ারলেও আধা শ্লোক পেয়াও পাকরব মোর ভক্ত বৈষ্ণব গিরক ঔগ চন্দ্রলোকে গিয়া 10000 বছর হারৌ হারৌ ইয়া থা পারতইগা। নিক্কা নিক্কা গীতাহানর শ্লোক 10হান সলকরে নারলে সাতহান, পাঁচহান, চারিহান, তিনহান, দুহান, আক্কেইহান, বারো সুপ নুয়ারলেও আধা শ্লোক পেয়াও পাকরব মোর ভক্ত বৈষ্ণব গিরক ঔগ চন্দ্রলোকে গিয়া 10000 বছর হারৌ হারৌ ইয়া থা পারতইগা। ভক্তমণ্ডলী, এপে আজিকার পাঠহান লমইল। কত ভুল ত্রুটি থাইতই নিজ গুণে ক্ষমা করিয়া শুদ্ধ করিয়া গ্রহণ করবান। জয় গীতা।